Tjakaranganda tjakata, tjaryanga tjakahupa. Orukoze rwa Mukaandendu rwa kanyanga nu indino mupuratene mutakame. Ondangi mai kotoka kove ngu u ha teratera, ame ku zeuparisa kutja ozupo pomurari wetu Orukoze, imba matu ku yetere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna ami Mitiri ya rire ohonge Yari Imumbuu, omukwendata wa Murambo Kaserandu. Ambi ri puna onongo yozonongo ndji konḓonona ovinongongo mouye ongongo, Mitiri Vakotere Oviwandjai, omundu omukwendjandje Keyanda. Ndino matu katara kehungi retakaha nepunda romandjembere. Otjikando tjimwe pa ri etakaha, etakaha ndi tji ra muna epunda romandjembere, otji ra muna kutja tata tata, mba ringa pa ri okumana uriri, owami okurya omandjembere ngo okukuta. Nambano ouhumandu mbwa ri po, omundjembere wa ri omutonga kaṱiṱi petakaha ndi. Etakaha otjaa ri kondja okutuka kutja ri vaze ri pore ingo omandjembere nga ri rye ri kute. Otji ra kondja tjinene okukondja okutuka nokupora omandjembere nga. Kari na kuvaza, otji ra kondja nganda ri urwa. Nambano tji re ya pokuurwa otji ra tja, aee, oo noho ngaye kare omaruru. Omundu mo vanga okurihonga ye mokaserekarerwa nga okasupi nai. Oruveze rumwe omundu u ku tonda a tja ove omururu, mena rokutja ko ungurisire oruveze rwoye ku ye. Eyuva rimwe omundu u ku tonda mena rokutja ko ungurisire omauini woye ku ye. Nambano omundu e tja hungire kutja ko ri nawa, rumwe omena rokutja ko itaverere kokutja tjaa me ku nanene okukuungurisa. Okutja oumba kau ri move, o rihahiza o riimbirahi, oumba u ri momundu omuini ngo uriri. Etakaha ndi kari na pu ra rora inga omandjembere nga uriri. Posi ya ra katja, aee, ngaye kare po noho omaruru. Omundu u ya kove e ku roro otjiṋa, a roro okukuningira otjiṋa, tjazumba a tja, aee, nga kare po noho eye. Eye omuini katji mu vatere, iya, o ha haka oviṋa vyondjambu nokukwekurura nokuṱeṱurura. Ove rumwe otja okatundwa, posi ya kape ri nao, otjiṋa tji wa sokurihonga, u sokurihonga kutja ove omumbomba uriri, omuzeze tjomandjembere. Omandjembere kaye na pu ya rora okurikenda uriri, a katara nai, aee, omena rokutja ke ndji rorere uriri, tji ma sokutja omaruru, nanda ke hi ndji roro, katja tja owami omururu, katja tjiwa kutja owami omundu worwaze, omuna rwaze. Okutja momuinyo, oruveze rumwe ovandu tji mave utu okukutonda, omena rokutja ko yenenisire ozonḓero zawo. Mape ya noho kave na kukuvanga, mave vanga imbi mbi ri move. Tji wa tja kako, arire pu va isa okukutonda. Imambo wozonongo, kutja ove na ami tu tjiwe kutja omundu tji u hi na kuyenena kutja ii ku ye, ma yenene okukutonda. Okutja omundu tji me ku tondo, o himwa kutja ongwaye, mape ya rumwe omena rokutja ko itaverere kutja tjaa me ku ungurisa nokuungurisa omauini woye noruveze rwoye. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomune kembo to subscribe, u suvere, to like, nokuhaṋasana, to share, ku na ovetundu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyanga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.